Bonjour tertous. Chez mi, j'ai eune paire ed papiers su ch' Résistance et pis chés guerres mondiales. Innuit, j' vas vos lire cheulle lette d'un résistant qu'a té déporté, pis qu' j'ai tâché d' mette in picard. Os pouvez télécarquer cheulle lette numérisée grâche à ch' loyin dins ch' description in d'sous de ch' vidéo. V'là chi cheulle lette. Ej profite d'un momint dù qu' j'apprinds qu'in a l' drot d'écrire pour vous faire cheulle tchote lette. Pas b'soin d' vous dire qu'in est plein d' joie edpuis nou délibérache, par cheulle 7e armée américaine, ech diminche 29 avril 41 à 17h30. Vos dire cheulle bénacheté qu'i a dins ch' camp, ch'est inexplicable. Insin, cheulle journée, all' marque auchi cheulle fin d' nos souffrances. Car vos dire que j' n'ai eu des souffrances pindant 11 mos, ch'est pon dire grand cosse. Os avons té martyrisés pindant tout ch' pénibe temps qu'in a passé ichi. Gramint d' camarades n'arverront jamais l' France. Défunctés d' manière affreuse, i n'étottent pus que ch' l'ombe d'eux-mêmes. État squelettique, mourant, nous étions six camarades à Hersin, cinq tertous morts, i n' reste pus qu' mi de ch' lignée Herseur. Ej vas vous dire chés noms ed chés camarades défunctés, mais pour l' momint, gardez cha pour vous autes. Spanut, Benoît, Rémi, Tête de Bert, Tirten a eu un rache i a 3 jours. Ej sus donc seu à rintrer à ch' poéyis, si ch' bon Dieu i m' donne es divine protection. Em santé, si qu'all' est imparfaite, a m' permet chepindant d'espérer d' passer l' cap. J'ai gramint souffert. J'ai fait 6 semaines d'infirmerie pour un érysipèle in octobe dernier. J'ai r'fait 8 jours d'infirmerie au mos d' février pour un second érysipèle. Et j' sus allé à l'infirmerie pour un phlegmon, et d' tout cha, j'in ai rescapé. Mais faut qu' j' vous dise qu'au mos d'octobe, j'ai failli y rester. Pindant 3 semaines avule, j'avos eune tiête comme un bœuf. Infin, tout ch'est arringé, et achteure os intindons nou délibérache avec impatience comme os l' devinez. Nous espérons ête arvenus d'ichi la fin de ch' mos. In parle ed nous faire arvenir par avion. In ch' momint, i règne dins ch' camp un molet d' cas d' typhus, et ch'est cha qui rtarde not' départ pour el France. Camp de concentration Dachau, près de Munich.